अपना डोगरी चैनल दे लॉकडाउन स्पैशल एजुकेशन प्रोग्राम दे तैह्त चलै करदी स्पैशल श्रृंखला बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी बिच तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। तुसें सारें गी मेरा, यानी देवेंद्र ठाकुर दा प्यार भरोता नमस्कार। दोस्तो, पिछली वीडियो च असें न्यूट्रिशन दे बारे च गल्लबात कीती ही। किश क्वेश्चंस असें दिक्खे हे, उंʼदे जवाब असें तुप्पे हे, जिʼयां कि What is nutrition? Why is it needed? What are the conditions of nutrition? यानी न्यूट्रिशन केह् ऐ, ओह्दी जरूरत की ऐ, ओह्दियां कंडीशंस केह्-केह् न, जिʼयां प्रॉपर न्यूट्रिशन, अंडर न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन, एह् किश कंडीशंस थियां। और मिगी उम्मीद ऐ कि जिस-जिस बी ओह् वीडियो दिक्खी होनी, उʼनेंगी इʼनें सोआलें दे जवाब हून क्लियर होने। जिʼनें वीडियो नेईं दिक्खी दी, असें इस वीडियो दी डिस्क्रिप्शन च उʼनें सारे वीडियो दे लिंक्स पाए दे न, उंʼदे पर क्लिक करियै तुस दिक्खी सकदे ओ। चलो, अस अज्ज दा अपना टॉपिक शुरू करचै। अज्ज दा साढ़ा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग ऐ, खासकर स्कूली बच्चें आस्तै, सत्तमीं, अठमीं, नौमीं और खासकर 10मीं आस्तै, और ओह्दे कोला बी खास उʼनें बच्चें आस्तै जेह्ड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दी त्यारी करै करदे न और जिʼनेंगी कनसैप्ट्स किश क्लियर कट घट्ट न। तो अज्ज दा साढ़ा टॉपिक ऐ मैथड्स ऑफ न्यूट्रिशन। मैथड्स ऑफ न्यूट्रिशन मतलब न्यूट्रिशन दियां विधियां। जिन्ने बी जींदे जीव इस धरती उप्पर हैन, ओह् सारे किसे ना किसे तरीके नै खुराक हासल करदे, तां गै ओह् जींदे रौंह्दे, बधदे-मठोंदे। तो ओह् किस-किस तरीके कन्नै खुराक हासल करदे, ग्रहण करदे, उʼऐ अस स्टडी करने आं मैथड्स ऑफ न्यूट्रिशन बिच। दोस्तो, मैथड्स ऑफ न्यूट्रिशन गी अच्छे तरीके कन्नै समझने आस्तै अस केह् करने आं कि पूरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स गी अस दो कैटेगरी च बंडी लैने आं। पैह्ली कैटेगरी ऑटोट्राफ्स, दूई हीटरोट्राफ्स। चलो, पैह्लें ऑटोट्राफ्स दिखचै। जिʼयां कि तुस दिक्खै करदे ओ, ऑटोट्राफ्स दʼऊं शब्दें कन्नै मिलियै बना करदा, ऑटो ते ट्राफ। ऑटो दा मतलब ऐ सेल्फ, मतलब आपूं, ट्राफ मतलब न्यूट्रिशन। तो एह्दा मतलब होएआ कि जेह्ड़े ऑर्गेनिजम्स, जेह्ड़े बी जीव-जंतु अपनी खुराक अपने अंदर आपूं गै बनाई लैंदे, कुसै गी निं खंदे ओह्, उʼनेंगी आखदे ऑटोट्राफ्स। ठीक ऐ जी। जिʼयां रुक्ख-बूह्टे, जिन्ने बी रुक्ख-बूह्टे हैन, ओह् बी खुराक लैंदे, लेकिन ओह् कुसै गी, दूए ऑर्गेनिज्म गी निं खंदे। फोटोसिंथेसिस दी प्रोसेस कन्नै ओह् अपने अंदर आपूं गै अपनी खुराक त्यार करी लैंदे। तो सारे प्लांट किंगडम बिच जिन्ने बी रुक्ख-बूह्टे हैन, सारे एह्दी एग्जाम्पल। हून दूआ दिक्खो, दूआ ऐ हीटरोट्राफ। हीटरोट्राफ बिच बी दो वर्ड्स आवा दे, हीटरो ते ट्राफ। हीटरो दा मतलब ऐ अदर्स, दूए। ट्राफ दा मतलब तुसें में सनाई ओड़ेआ, न्यूट्रिशन। तो जेह्ड़े ऑर्गेनिजम्स अपनी खुराक आस्तै दूए ऑर्गेनिजम्स उप्पर डिपेंड होंदे, उʼनेंगी आखदे हीटरोट्राफ्स। क्लियर ऐ? हून अग्गें दोस्तो, हीटरोट्राफ्स दियां बी अग्गें त्रै कैटेगरियां न। केह्ड़ियां-केह्ड़ियां? पैह्ली ऐ सैप्रोफाइटिक, दूई पैरासिटिक, त्री होलोजोइक। चलो, पैह्लें सैप्रोफाइटिक गी समझचै। सैप्रोफाइटिक ओह् कैटेगरी ऐ, एह्दे च ओह् ऑर्गेनिज्म औंदे जेह्ड़े केमिकल प्रोसेस दे तैह्त अपनी खुराक त्यार करी लैंदे। इंʼदे च डाइजेशन दी प्रोसेस निं होंदी, ना गै इंʼदे च फोटोसिंथेसिस दी प्रोसेस होंदी। जिʼयां मतलब रुक्ख-बूह्टे अपनी खुराक बनांदे, एह् उʼआं बी निं बनांदे हैन। जिʼयां अस-तुस रुट्टी खाइयै, साढ़े बिच बी मूंह् ऐ, दंद लग्गे, उप्पर चापने आं, थल्लै फिर साढ़े फूड पाइप ऐ, थल्लै स्टमक ऐ, फिर लार्ज इंटेस्टाइन ऐ, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन ऐ, फिर रेक्टम ऐ, फिर एनस ऐ, मतलब इक पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम साढ़े अंदर कम्म करदा। उंʼदे अंदर ऐसा नेईं होंदा। ओह् केमिकल प्रोसेस दे तैह्त अपनी खुराक बनाई लैंदे। जिʼयां तुसें छतरियां, तरटालू, फफानू, मशरूम जेह्ड़े तुस खंदे, एह् उस कैटेगरी च गै औंदा, फंगी इसी अस साइंटिफिकली आखने आं। दूई कैटेगरी ऐ पैरासिटिक। एह् बी समझो कि हरामी कैटेगरी ऐ, आपूं कक्ख निं करदे, एह् दूआ खराक बना दे, खान आह्ले पैह्लें त्यार बैठे। जिʼयां वायरस, जिʼयां तुसें अमरबेल दे बारे च सुना होना, उसी अस बायोलॉजिकल नांऽ दिन्ने आं कस्कुटा। बूह्टे पर इक बेल लग्गी औंदी, बूह्टे फोटोसिंथेसिस कन्नै बेचारे खराक किट्ठी करदे रौंह्दे, ओह् बेल होर औंदियां ते ओह् चूसी टकांदियां उʼनेंगी, ओह् बधदियां मठोंदियां, शैल दूर-दूर तक फैलदियां ते बल्लें-बल्लें बूह्टा सुक्की जंदा। इʼयां नै हून कोरोना वायरस जेह्का ऐ, एह् बी पैरासिटिक ऐ। एह् जेह्दे अंदर जाग ते एह् अपने अराम कन्नै बाबू बनियै उत्थै जेह्के बी न्यूट्रिएंट्स नुहाड़े अंदर होङन, कोई विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, एह् इʼनें अपने उत्थै धाम इंʼदी शुरू होई जानी। होर इंʼदे गै सैल्ल टिशू जेह्ड़े जिस बी एनिमल बिच्च एह् बड़ङन, ओह्दे सैल्स टिशूज गी एह् अपना घर-बाह्र बनाई लैंदे, उत्थै अपने इंʼदी कॉलोनियां बस्सना लगी पौंदियां। ते ओह् बंदा आस्ता-आस्ता जेह्का ऐ, नुहाड़ा बचना मुश्कल होई जंदा। तो एह् पैरासिटिक, इंʼदी एग्जाम्पल आई कस्कुटा जां वायरस। हून त्रीया जेह्ड़ा ऐ, होलोजोइक, इंʼदे बिच डाइजेशन दी प्रोसेस होंदी। जेह्ड़े पिछले दो में सनाए, सैप्रोफाइटिक ते पैरासिटिक, उंʼदे च डाइजेशन दी प्रोसेस नेईं होंदी। होलोजोइक बिच होंदी। जो डाइजेशन दी प्रोसेस, मतलब एह् खाना पैह्लें मूंहै चा खंदे, फ्ही इंʼदे ढिड्डै च जंदा, फ्ही ओह् पचदा, एह् सारा प्रोसेस इंʼदे बिच होंदा। जेह्ड़े होलोजोइक न, एह् बी चार किस्म दे न। हून लग्गे हत्थ में तुसेंगी एह् बी सनाई ओड़ना। एह्दे बिच हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस ते स्कैवेंजर, एह् चार किस्मां न। एह् बी बड़ियां सौखियां, तुसेंगी हून गै पता लग्गी जानियां। सारां उप्पर दिक्खो तुस, हर्बीवोरस मतलब शाकाहारी, जेह्ड़े घाऽ, पत्तर, फल, फ्रूट, सब्जी खाइयै गजारा करदे, ओह् हर्बीवोरस। जिʼयां गौ, भिड्ड, बक्करी, एह् सब हर्बीवोरस न। कार्निवोरस, जेह्के घाऽ पत्तर निं खंदे, मास खंदे, दूए ऑर्गेनिज्म गी मारियै खंदे, जिʼयां शेर, चित्तरा, भेड़िया, एह् सब कार्निवोरस न। त्रीया ओमनीवोरस, जिʼयां आदमी फल सब्जियां बी खाई लैनियां ते दाऽ लग्गी जा तां मीट मुर्गा बी, जे किश औंदा, औन देओ। शाकाहारी बी ते मांसाहारी बी, सब किश गै त्रड़ी ओड़ना। तो ओह् ओमनीवोरस। फिर स्कैवेंजर, चौथी, इक बड़े घट्ट टीचर एह्दे बारे च तुसेंगी दसङन। स्कैवेंजर होंदा, किश ऐसे बी ऑर्गेनिजम्स हैन जेह्ड़े मोई दियें चीजें गी खंदे, जिʼयां इल्लड़, वल्चर आखदे उʼनेंगी। तो एह् अलग-अलग मैथड्स थे अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स दे न्यूट्रिशन हासल करने आस्तै जेह्ड़े में तुसेंगी दस्से। दोस्तो, अगली वीडियो उप्पर अस न्यूट्रिएंट्स उप्पर गल्ल करगे कि न्यूट्रिशन दे प्रोसेस कन्नै जेह्ड़े न्यूट्रिएंट्स अस हासल करने आं, जिʼयां फैट्स न, कार्बोहाइड्रेट्स न, प्रोटीन्स न, वाइटामिन्स न, मिनरल्स ऐ, रफेज ऐ, एह् किस-किस खाद्य पदार्थ चा साढ़ी बाडी च औंदे, इंʼदा कम्म केह् होंदा, एह् किʼयां साढ़ी बाडी इʼनेंगी एक्सट्रैक्ट करदी, इंʼदा पूरा ज्ञान प्राप्त करने दी कोशश करगे अगली वीडियो च। हून इजाज़त देओ। नमस्कार।